Nir malä kɛ nhiam, nir yɛn diaal, yɛn nath tin kɔn ti liŋ kɛ ruacni kä Nuɛr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi tëë kɛ ruac mi bi kɔn liŋ. Kɛn kɔn rɛydɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuɛr Online TV dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ kɛ nath tin kɔ̱kiɛn. Kä go̱rɛ bɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn tin ba nöŋ kä Nuɛr Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Kɛ ɣöö nhɔakä jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee lɛr ti liŋ kɛ nɛy tin kɔn ti liŋ kɛ thok nath kä kuɛn kɛ thok nath derɛ gɔaa lo̱ŋ ɛn ɣöö dee yɛn a nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä dee yɛn subscriber button kiɛ dee yɛn subscribe kä Nuɛr Online TV, kɛ ɣöö dee lɛr tin kɔn tin ba nöŋ kɛ yɛ, kɛ thok nath dee kɛn cua mal a cup kä yɛ. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ cɛ tha̱a̱ny nɛnɛ. Rɛy wec kä Juba ci nath rual kɛ ɣöö ci Lul Rɛy Kɔŋ, Lul Rɛy Kɔŋ ŋa̱ckɛ jɛ, ɛ jɛ ramdan la lääri dec ni South Sudan diaal kiɛ South Sudan People Defense Force rɛy wec kä South Sudan, ɛ jɛ ramdan la lääri kiɛn la ka latdɛ. Ca ku lat nɛnɛ ci naath rual kɛ ɣöö ci Lul Rɛy Kɔŋ raan lääri kä dec SSPDF kum wec bunä SPLM-IG cɛ jɛ lath. Ti mi guic nɛmɔ ala kumɛ mɛ, kumɛ cɛ lath gua̱a̱th mɛ ca lat ni wec ci naath rual kɛ kui̱dɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan rual nakä jɛ kɛ ɣöö cɛ kumɛ SPLM-IG cɛ jɛ lath, ɛ jɛn bi kɔn kulɛ liŋ kɛɛlɛ. Ɛn walɛ cäŋ ɛ jɛn da̱ŋ rɛw kä pay ŋuan, ruɔ̱n 2024, bi kɔn lɛr ɛmɛ ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Ɛ duɔ̱ɔ̱p mi tëëdɛ rual nakä ram mi la lääri kumɛ kä rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw la ka latdɛ. Ɛ mi jiääk mi tëëdi cɛ latdɔ mi guic kɛ mɔ naath ɛn ɣöö dɔ̱ŋ cɛ rɔ̱ŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ lat. Ɛ nɛmɛ ɛ jɛn dan bi kɔn liŋ kɛɛl, ɛ ni go̱r jɛ bia nyuak naath in kɔ̱kiɛn. A ce̱tkɛ min cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ, ca lat inɛnɛ. Thurɛ Major General Lul Rɛy Kɔŋ, Major General Lul Rɛy Kɔŋ, mi ca nɛn kumɛ wi̱dɛ, kä ca nɛn kumɛ wec South Sudan, ɛn kumɛ mi naan cɛ lath wi̱dɛ, ɛ duŋ bun kä SPLM-IG. Ɛn kumɛ cɛ lath wi̱dɛ mɔ kɛ ɣöö duŋ bun kä kɛl kä SPLM-IG ca lat ɛn ɣöö nɔmɔ ɛ duer. Cɛ naath nöŋ ruac mi di̱i̱t kɛ ɣöö lar kɛ jɛn ɣöö Lul Rɛy Kɔŋ jɛn puɔ̱nydɛ /ciɛ raan bun kä SPLM-IG. Jɛn ɛ raan South Sudan mi cuŋ kɛɛl kɛ dec South Sudan kɛɛliw, ca dee lɛ wä nɛni jɛ ɛ cɛ kum duŋ bun kä SPLM-IG cɛ jɛ lat kiɛ buɔ̱n dan la party SPLM-IG mi nyothɛ jɛn ɣöö jɛn ɛ ram kɛɛl kä SPLM-IG kä jɛn tëëkɛ dääk kɛ nɛy diaal ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö jɛn ɛ ram kɛl mi la ni lääri South Sudan People Defense Force kiɛ dec South Sudan kɛɛliw. Ca jɛ lat ni wä min cɛ lat jɛn, ɛn Major General Lul Rɛy Kɔŋ, ca lat wä jɛn cɛ ŋuɔ̱t cɛ kɛ töl. Lul Rɛy Kɔŋ nɛn kɛ jɛ gua̱a̱th ŋa̱rkä mi latkɛ, kä ca moc kɛ kumɛ siasa kä SPLM-IG. Ɛn kumɛ nan cɛ lath wi̱i̱dɛ ca lat wä jɛn i̱ duŋ politik kiɛ duŋ siasa kä. Lathkɛ jɛ wi̱i̱dɛ kɛ gua̱th raan ca jɛ cɔl thi̱n. Cɛ jɛ dee lo̱k kɛ mi guɛckɛ jɛ la thuɔ̱k mi ci raan mi ca jɛ cɔl. Kä cäŋ ɛ kuäär mi di̱i̱t kä ca jiök länh nɔmɔ buɔ̱n ɛmɔ. Thilɛ riɛk. Duundɛ ɣöö ca guic jɛ ɣöö nɛmɛ i̱ mi jɛ, ɛn ɣöö ci nyuɔ̱th jɛ ni ram kɛl kä SPLM-IG. Ca bɛl ɛlɔ̱ŋ ɛ nɛy ti ŋuan, kɛ ɣöö ci ram mi la raan SPLM-IG, ɛ dec mi la dec nɛɛni diaal ɛn puɔ̱nydɛ ɛn Lul Rɛy Kɔŋ. Ca nɔmɔ ca jɛ lat inɔ. Ci Edmund Yakanɛ mi la kuäär CEPO kiɛ CEPO, cɛ jɛ lat ni Lul Rɛy Kɔŋ cɛ ŋuɔ̱t cɛ kɛ töl. Cɛ ŋuɔ̱t dec ni South Sudan People Defense Force cɛ kɛ töl, mi tekä käth ti cop kɛ 150 kä bok ŋuɔ̱tni, la duŋ South Sudan, mi lar jɛ ni ɣöö bi dec South Sudan People Defense Force bɛ rɔ naan kɛ siasa kiɛ politik, kɛ ɣöö dec wec kɛɛliw /ciɛ dec bun kä kɛl, /ciɛ dec SPLM-IG, kä /ciɛ dec SPLM-IO, duŋ ni ɣöö ɛ dec South Sudan. Ca guic ɛn ɣöö ci Lul Rɛy Kɔŋ cɛ rɔɔdɛ dee mat thi̱n, ba jɛ cɔl kä bɛ kumɛ mi la kum bun kä SPLM-IG bɛ jɛ lath wi̱i̱dɛ. Ci Edmund cɛ jɛ lat inɔ. Ɛn Edmund Yakanɛ cɛ jɛ lat ni ɣöö dee raan lääri South Sudan People Defense Force ni Lul Rɛy Kɔŋ kɛ ɣöö jɛn cɛ ŋuɔ̱t cɛ kɛ töl. Ɛn jɛn, kɛn ŋuɔ̱t tëë kɔn dee ca lat. Cɛ ŋuɔ̱t tëë ca yiath piny kiɛ ŋuɔ̱t tëë ca lat ni ɣöö ba lat. Kɛ kui̱ dec kä South Sudan People Defense Force cɛ jɛ töl kä käth kä 151, ɛ wä kä 152 kä bok ŋuɔ̱tni, mi lar jɛ ɛn ɣöö /ci dee rɔɔdɛ bi mat kɛ siasa. Ɛ cäŋ thilɛ jɛ guɔ̱r kiɛ thilɛ jɛ mi tekɛ jɛ. Alo cäŋ tëëkɛ guɔ̱r kiɛ thilɛ jɛ guɔ̱r cɛ dee wä kä buɔ̱ndɔdiɛn ce̱tkɛ min ca lat ɛ Lul Rɛy Kɔŋ cɛ jɛ lat inɔnɔ. Ɛn Edmund Yakanɛ cɛ ŋot kɛ mi lat ɛ jɛn ɣöö dee Lul Rɛy Kɔŋ duer dɛr jɛ lar ji̱ South Sudan diaal. Ɛ ko min cɛ lat cɛ gɔaa ɛ mi nuŋ ni ɣöö ba dee guic ɛ jiäk. Ɛnɔ cɛ wee ɛn dec kɛɛliw cɛ dia dec SPLM-IG ce̱tkɛ min ci Lul Rɛy Kɔŋ i̱ ca jɛ wä nɛn kä SPLM-IG ca cu gui̱ni ɣän buɔ̱n bä kɛɛliw mɛ la dec ni South Sudan diaal i̱ kɛ nɛy ji̱ SPLM-IG kiɛ kɛ dec ni SPLM-IG. Kɛn ɔ bä ca ruac mɛ nyɔk kɛ ga̱m bä ɛ Bol Dɛŋ Bol, ɛ Bol Dɛŋ Bol bä mi la kuäär kɛ kui̱ lat cuŋä ran. Ɛ cɛ ruac cɛ jɛ lat bä cɛ jɛ lat inɛnɛ. Ɛ jɛn tëërɛ wi̱i̱ kä Jɔ̱ŋley cɛ jɛ lat inɔ min ca lat ɛ raan lääri South Sudan People Defense Force /ciɛ mi gɔaa. Ciɛ dec ni South Sudan diaal cɛ kɛ jakä wä bakä guic ala dec ni bun kä kɛl kiɛ party duŋ SPLM-IG. Ti ci la dec ni wec ɛnɔ kɛn dec ni tin kɔn tin yan kɛ Lul Rɛy Kɔŋ kɛ dec ni South Sudan. Ɛn thurɛ Lul Rɛy Kɔŋ ɔmɔ cɛ ruac mi di̱i̱t no̱o̱ŋ alo̱ŋ rɛy jɔam kä ji̱ South Sudan ti ŋuan alo ca jɛ lo̱k ɛn mɛndan ɛn do̱ŋ cɛ lat. Guickɛ jɛn ɔ ɛn ɣöö jɛn ca jɛ dee cɔl kä buɔ̱n in kɔ̱kiɛn ɛ bɛ rɔɔd ɔ nyoth kiɛ ba jɛ ka̱m kumɛ. Mi nyoth ɛ gɔaan ɣöö i̱ jɛn ɛ raan bun kɛn imi ko jɛn kääpɛ ni dec ni South Sudan diaal kɛ ruacdan ca lat kɛ jɛ. Nɛmɛ jɛn nan ca lat kä ɛn guiɛ jɛ ɣöö kɛ carä thilɛ riɛk ni ɣöö dee Lul Rɛy Kɔŋ dee rɛ kumɛ dee jɛ lath. Duŋni ɣöö tëë ni duŋ wan la go̱r kɛn jɛn ɣöö liɛp kɛn mistake bi lɛl ba jɛ kuɛn wi̱i̱du ɛ cäŋ ci luɔ̱n jɛ kɛ ɣöö jɛn cual kɛn jɛn ɣöö lɛl ben kä kɔ. Ɛ ce̱tkɛ mi la ran cual kɛ dɔ̱ŋ bi ji̱n ɛ gas apɔna bi ɣöö ŋuath ɛmɔ. Ba jɛ moc kɛ kumɛ nɛn tɔ̱tɔ̱ ŋuath ci wä thi̱n ɣɔn cä luɔ̱n ɣöö ji̱n ɛ ji̱ raandiɛn. Duŋni ɣöö gua̱th mɛ ca jɛ naŋ kä mi dɔ̱diɛn i̱ kɛ ɣöö jɛn ram mi dan la lääri South Sudan People Defense Force la ka lat ɛ kiɛ lɛr di in dial kä South Sudan mi tëë mi ci tuɔɔk. Ca guic jɛn ɣöö nɛmɛ /ciɛ cuɔ̱ŋ ɛ mi dan cɛ lat. Jɛn cia cu liŋ ɔ inɔnɔ nɛmɛ ɛ jɛ lɛr dan ca lat ko ci Lul Rɛy Kɔŋ ca ŋuɔ̱t tɔ cɛ kɛ töl. Ŋuɔ̱t dan te kä pec 151 a wä kä 152. Kä ŋuɔ̱t tin kɔn ti la ŋuɔ̱t South Sudan kɛ kui̱ dec ni ɛn ɣöö ci dec cɛ bi jiɛn bɛ lɛ wä kä buɔ̱ndɔdiɛn kiɛ bɛ wä kä siasa. Ca go̱r ɔ dee dec dee wä kä siasa ca guic ɔ dundɛ daa siasa nɛmɛ jɛn lɛr dan di in liŋ. Kä mi nan ci wä lat go̱r ɔ ji̱n bi nyuak ɛ nath tin kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal. Bye bye.